Ini sawle, Levon Koroha, Chokri pukekong khrükü mese, sikiku. Pütü minute pü hole. 30 seconds left. 5 seconds. 5 seconds.